ସୋ ହେ ଗାଇସ୍, ଫାଇନାଲି ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ ଆମର ଲୋକେସନ୍ କେ। ଆଉ ଇନା ଗୁଟେ ଆମର ଆଜ୍ଞା ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ସାବୁନରେ ମୁହଁ ଧୁଉଛନ୍। ଇନା କେନ୍ ଟୁକିଲ ବି ନାଇଁ ନା, ମାତର ବି ମୁହଁ ଧୁଉଛନ୍। କାଁ ଯେ କି ସେ ଲୋକେ ହ୍ୟାଣ୍ଡସମ୍ ହେବାର ଅଛି। ଆରୁ ଆମର କଥା କାଣା କହିମି ଗାଇସ୍, ଗାଇସ୍ କେ ବନ୍ଧୁ ମାନେ ହୋ। ଆରୁ ଆମର କେତେଟା ଅଛନ୍ ପହେଲାରୁ ଆସିକରି ଆମକେ ନେଇଛୁ କି ଆମେ ଆମର ଡଗିକେ ଆନବା ଥିଲା, ଡଗି ନେଇ ସେ ଡଗା, ଏଣ୍ଡ୍ରା କୁକୁର ଆନବା ଥିଲା। ଇନେକେ ଯିମୁ, ଇ ସାନଟାକେ ନେଇଛୁ, ଇନେକେ ଯିମୁ। ଆରୁ ନେକ୍ସଟ ଟାର୍ଗେଟ ହେବା ସେଟା। ତ ହ୍ୟାଲୋ ବନ୍ଧୁ ମାନେ, କେନ୍ତା ଅଛ? Welcome to my Idki vlog. ଆଜି ଆମେ ଯାଉଛୁ ଆମ ଗାଁର ପାଖେ ପାଖେ କେତେଟା ଜଙ୍ଗଲ ଅଛେ, ସେଟା ଆମେ ଏକ୍ସପ୍ଲୋର କରବା ଲାଗି ଯାଉଛୁ। ଆର୍ ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଇଟା ହଉଛନ୍ ସନ୍ତୁ ଆମର, ଇଟା ହଉଛେ ଭଉଁ ସ୍ପେଶାଲିଷ୍ଟ, ଭଉଁ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଧରସନ୍। ଆର୍ ପଟେ ଅଛେ ଗୋଏ ସ୍ପେଶାଲିଷ୍ଟ। ତ ଚାଲ, ଭିଡ଼ିଓ ଲାଗି ରହ, ଲାଗି ରହ, ଚାଲ, ଚାଲ। I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, ସୋ ବନ୍ଧୁ ମାନେ, ପାଖାପାଖି ଆମ ଗାଁନୁ 5 କିଲୋମିଟର ଚାଲି ଚାଲି ଆଇଲୁ ଡୁଲି ଭଟା ମନକେ। ଆଉ ଦେଖା ଦେଖ, ସେ ପୁରା ଟିପିକେ ଯିବାର ଅଛେ। ସୋ ହ୍ୟାଲୋ ବନ୍ଧୁ ମାନେ, ସୁଲୁଲୁଲୁ, ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ ଜାଗାକେ। ଆଉ ଚାଲ, କେତେବେଲେ ଡେଞ୍ଜର ବି ଥାଇପାରେ, କେତେବେଲେ ଭଲ ବି ଲାଗିପାରେ। ମତେ ତ ଭଲ ଲାଗ୍ସି ନ୍ୟାଚୁରାଲ ସିନ୍ ମାନେ, ତମକେ ଭଲ ଲାଗ୍ସି କେଁ? ତ ଚଲୋ। ସୋ ବନ୍ଧୁ ମାନେ, ଇଟା ସେ ଜଙ୍ଗଲ ଭିତରକେ ଇଟା ଏଣ୍ଟ୍ରି କଲୁ। ଦେଖ, ଭୟାନକ ବିନ ମାନେ ଅଛେ। ଫିର ବି ଆମର ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଇଟା ହଉଛେ କପା ପୁଟ ମାନେ କରିଛନ୍ ଏଠି। ଯଦି କିନି ଗୁଟେ ଖଣେ ମାଡ଼ି ମୁଡ଼ା ଦେଇଛ ବୋଲେ ଏନ୍ତା ପୁରା ପଡ଼ବା କିନି, ସେଟା ବି ପଛଆଡ଼ୁ ନାଇଁ କହ ନା, ସିଆଡ଼ୁ ହୁରଲେ କିନି ଇଆଡ଼େ ଜୁଟଲେ ହବ, କେନେ ଚେନ୍ ଛିଡ଼ବା, କେନେ ପେଟ୍ ନେ ଚେନ୍ ବି ଚେପେ ହବ, ଠିଠି ପିଲାନେ କିଛି ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ନାଇଁ ଗାଇସ୍। ତ ଦେଖ, ଆମେ ଭିତରକେ ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛୁ, ପୁରା ଫୁଲ୍ ସତର୍କ ମାନେ ଯିବା ପଡ଼ବା। Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take ସୋ, ଏ ବନ୍ଧୁ ମାନେ, ଦେଖ, ବଡି ଗାର୍ଡ ମାନେ କେନ୍ତା ଫଟୋ ହଉଛନ୍। ଦେଖ, ପୋଜ, ପୋଜ ଦେଖ, ପୋଜ ଗୁଟେ ମାର। ପୋଜ ଗୁଟେ ମାର। ହଁ, ଲାଷ୍ଟ। ତ ମୁଇଁ ଏବେ ଭଞ୍ଜାକେ ପୋଜ ଗୁଟେ କହିଦେମି। ତ ହେ ବନ୍ଧୁ ମାନେ, ଆମେ ଅଧା ଭାଗ ପହଞ୍ଚିଛୁ ଆର୍ ଉପର ଅଛେ ତାନି, ଆଉ ଇନନୁ ସିନ୍ କିଛି ଏନ୍ତା ଦିଶୁଛେ। ଆଉ ଚାଲ, ଉପରକେ ପଲମା। So remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that ଓ ଗାଇସ୍, ଏନ୍ତା ଶାନ୍ତି, ଏ ସୁକୁନ, ଇ ସୁକୁନ ଆର୍ କେନେ ନାଇଁ ମିଲେ ଗାଇସ୍। ଜୀବନ ଥିବା ପତେ ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା ଜାଗା ମାନେ ଏକ୍ସପ୍ଲୋର କର। ବାহ, ଦେଖାନି? ୱାନ୍, ଟୁ, ଥ୍ରୀ। ୱାଓ ଗାଇସ୍, ଦେଖ, ଜାଗା କାଣା ଲାଗୁଛେ ଖାଲି। ଆଉ ଫୁଟୁ ଫୁଟା ମାନେ ହଉଛନ୍। ଏବେ ଆମେ ଇଆଡ଼େ ଚଗି କରି ଯିମୁ ଉପରକେ। ତ ଚାଲ, ଚଗୁ। ଚଗୁଥିଲା ଗାଇସ୍, ଆର୍ ଉତରି ଗଲେ ମୁଇଁ। ସୋ ଗାଇସ୍, ଏବେ ଗୁଟେ ଯାଇଥିଲା ନା, ଆମର ଇ ବୀର, ହେ ଦେଖ, ଏଇଟା 25-30 ହେଇଯାଇଥିଲା, ପୁରା ଚଗୁଥିଲା ଆରୁ ମୁଇଁ ପୁରା ଦେଖ ମାଟ କୁଡ଼ି କୁଡ଼ି ରାସ୍ତା ବନେଇ ବନେଇ ପୁରା ଆଇଲି, ଉପରକେ ଚଗଲି। ଆଉ ଏବେ ଆର୍ ଆଗକେ ବଢ଼ମୁ ତାନି। ଇ ବୀର ମାନେ ନେଇକେ ତଲକେ ଉତରି ଦେଲେ ସବୁ ଲୋକ ହେଲା, ହେ ଦେଖ, ଇ ବୀର ମାନେ ସବୁ ତଲକେ ଉତରି ଦେଲେ। ଗୁଟେ ଲୋକ ଚଗଲି, ମୁଇଁ ବି ନାଇଁ ଚଗି ପାରଲି, ଲାଷ୍ଟକେ ଟୁଆଲ ଲମ୍ପେଇ କରି ମକେ ଘିଚଲେ। ଜାନିଛ ଗାଇସ୍, ଏନ୍ତା ରିସ୍କ ଅଛେ। ତ ବହୁତ ରିସ୍କ ନଉଛୁ ଗାଇସ୍, ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କର, ଲାଇକ୍ ଗୁଟେ କର, ସେୟାର ଟିକେ କରବ ଖାଲି, ହେଲା। ସୋ ବନ୍ଧୁମାନେ, ଆମେ ପାଖାପାଖି ପୁରା ମଝି ପତେ ଆସିଗଲୁ। ଆରୁ ହାୱା ଟିକେ ବି ନାଇଁ ଆବାର୍, ବୁଝଲ କେଁ? ଆରୁ ତଲ୍ ଆଡ଼େ କିଛି ବି ନାଇଁ ଦିଶବା, ଆମେ ପୁରା ଉପରକେ ଯାଇସୁଁ, ତାପରେ ତମକେ ମୁଇଁ ଦେଖଉଛେଁ। ତ ବନ୍ଧୁମାନେ, ଦେଖ। ଆରେ, ଆରେ, ମା, ଇଏ ପଡୁଛି। ଦେଖ, ଗାଇସ୍, ଗଲତି ନା ଗାଲି ବି ବାହାରି ଯାଇସି। ଏବେ ପଡିଛି। କଟା ଗଛ ମାନେ ତ ଅଛେ, ଗାଇସ୍। ସୋ, ଫାଇନାଲି, ଏତେ ମେହନତ ପରେ ଆମର ରିଜଲ୍ଟ ଆସିଯାଇଛେ। ଇଏ ଦେଖ, ଆମେ ପୁରା ଉପରକେ ଆସି ଯାଇଛୁ, ଥଣ୍ଡା ହାୱା, ପୁରା ଏନ୍ତା ମଜା ଲାଗୁଛେ। ମୁଇଁ ସବ୍ ନାଇଁ କରିପାରେ, ମୁଇଁ ଟିକେ ଏକ୍ଟିଂ ନାଇଁ ଜାନେ, ଏକ୍ଟିଂ ନାଇଁ। ତ ଏଠି ଯେନ୍ ଲାଗୁଛି କହିଦେସି, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଥଣ୍ଡା ହାୱା ପୁରା। ବାହ, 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 ବାହ। क्या सीन है। ମୋର କ୍ୟାମେରା କ୍ୱାଲିଟି ଟିକେ ହେତେ ବି ଖାସ୍ ନାଇଁ ସେ, ତମକେ ବଢ଼ିଆ କରି ଦେଖେଇ ଦେଇ ପାରତି। ଆମେ ବହୁତ ମେହନତ ପରେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ, ଟିକେ ଏନେ ରେଷ୍ଟ ନେମୁ, ଝାଲ ଟିକେ ସୁଖାମୁ। ବହୁତ ଝାଲ ହେଇଛେ, କେନ୍ କଟା ଖୁପିଛେ, କାହାକେ ଚିରି ହେଇଛେ ହାତ ଗୋଡ଼। ସେଟା ଟିକେ କାଣା ବିଶଲ୍ୟକରଣୀ ଖୁଜମୁ, ତାକେ ଲଗାମୁ, ଆର୍ ଟିକେ ରେଷ୍ଟ ନେମୁ, ଆର୍ ତଲକେ ଉତରିମୁ। ତ ଭିଡ଼ିଓ ଲାଗି ରହ, ଚଲୋ। ଗାନାଟା ଗାଉଛ, ଗାନାଟା ହଉ। ସପନ କିଣେ, ସପନ ବିକେ, ପରକୁ କରେ ମୁଁ ନିଜର।ଓ ହୋ ହୋ ହୋ।ମୁଁ ସପନର ସୌଦାଗର।ଆଚ୍ଛା।ମୁଁ ସପନର ସୌଦାଗର। ହ୍ୟାଲୋ ଗାଇସ୍, ତ ସୋ ହ୍ୟାଲୋ ବନ୍ଧୁମାନେ, ଦେଖ, ଆମେ ଉତରୁଛୁଁ ଇଟା ଏବେ। ବନ୍ଧୁମାନେ, ଫାଇନାଲି ଆମେ ତଲକେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ। ଆଉ ଉତରିବା ବେଲକେ ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ମାନେ କିଛି ଛୋଟିଆ ମୋଟିଆ ଘଟଣା ବି ଘଟଲା, ମୁଇଁ ତମକେ ଦେଖେଇ ନି ପାରଲି, କାଏଁ ଯେ କି ଟିକେ ରିସ୍କ ଥିଲା। ଆମେ ସରଲି ତେଲ ବି ଆଇଲୁ, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ଆଉ ପୁରା ତଲକେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ ଇଟା। ବନ୍ଧୁମାନେ, ଦେଖ, ଇ ଲୋକର ହାଲିଆ ଟାଇଟ୍ ହେଇଗଲା ନା। ଆଉ ଆମେ ଯାଇଥିଲୁ ହେ ଉପରକେ, ଦେଖ, ହେ ଉପରକେ ଯାଇଥିଲୁ ପୁରା ଟିପିକେ। ଓହୋ, ଆମେ ଯାଉଛୁ ଆମର୍ ଘର୍। ଆଉ କାଣା କହେମି, ଭିଡିଓଟା ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବୋଲେ ଲାଇକ୍ କରବ ଏଖା, ଆରୁ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗଲେ ବି କରି ଏଖା ଦିଅ। ଆମେ ମେହନତ ଖୁବ୍ କରିଛୁଁ, ଆମର୍ ଗୋଡ଼ ହାତ ମାନେ କନକନି ଯାଉଛେ ଗାଇସ୍। ଆଉ ନାଇଁ କହ ନା, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାଟା ନାଇଁ ଭୁଲବ, ହେଲା। ଚଲୋ ବାଏ, ଆର୍ ଗୁଟେ ଭିଡିଓ ନେ ମିଲମା, ଟାଟା।